Hoi, teleng bu'uk, namen ko teleng bu'uk, ca? Teleng ujung butuak ne o geromong. Belobang, belobang geromong o. Persiau inu ne, asai pacok ne miliak, woi ya. Ko miliak, saduk ne ko coa kelok anok ne petani, ko coa kelok mediak ngen o tu anok petani. Mbok ko nam upan, mbok ko nam majuak, mbok ko nam bu arap tu arap kabu, koi petani. Asai pacok ne. Ko menghina anok petani, ai, coa ku mimo ko menghina anok petani. Keme ba melei upan. Ko madeak ko kayo, ko madeak ko sarjana, mbok ko nam, iya, mbok ko nam upan, koi petani. Asai pacok ne ko. Keliak ku ajar ne ba, biak awei nenek-nenek ne, umur 52 taun. O, asai ku ko yo bener-bener. Patut ko coa lakau. Hoi, miliak. Hoi, ko be coa ko nam miliak. Judau coa ko nam miliak, jerka coa ko nam miliak. Ko ka biak lok ne mediak ngen ko, mediak ngen arak tun kayo. Ha, biak lok nikah ngen temani tun kayo. Ai, coa ko nam. Mbok Tuhan sam melei ko judau. Ko miliak, asai pacok ne. Awok madeak ko sarjana. Amen ko sarjana ne, coa ko miling au yo. Hoi, junguan o ba melebiak, belum tentu kulo anok petani kemliak ko. Asai pacok ne ko ya. Awok bi tuai, mulen tuai ko ya. Jo reham kenoi dara. Madeak dio, madeak dio, anok petani kidek, au yo kidek. Hoi, sesabar ku. Anok petani ba melicas kemliak ko, melita apa-apa tu, tak tu tolok kemliak ko tak melau. Asai ba, uan, keliak ku ko, casi keno ko. Ko coa kelok mete, coa kelok nikah ngen anok petani, coa ko nam matur. Judau ba coa ko nam matur. Mbak ko petakabur. Tak ko sudo ijai petani, toh namen. Uyo ko kayo, uyo ko sarjana. Ge sarjana nu, ge pacok nu. Ko kayo nyen, ha, amen ko kayo nyen, operasi papa nu, ko kelakau. Woi, lok mediak ngen tun kayo ko ya. Oi, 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 ino, ino, ino. Mulen tuai ko ya. Biak mulen tuai. Coa gi lakau ko. Ai, biak belagak ne. Ai, inak, inak, teleng geromong ko ya. Ai, o, ai, ko kemidek anok petani. Ko nine gas, ko nine gas. Mako muk cabe o, mako muk gulo, mako muk jan kalo. De ba hasil petani kutu da. Kalo mukua lo tukuangan ngen anok petani, hasil petani mane moko. Ko mimo anok petani. Hoi, coa ku mimo ko mimo anok petani. Keme petani ba. Mbok ko nam muk pucuk bului ba, koi petani. Mbok ko nam muk upan, koi petani. Belas o petani melak. Asai pacok ne ko. Oi, da dio biak omong ne, woi. Oi, oi. Ko kinoi ku ko ya. Coa ko gira apa judau. Ko asai pacok ne, ha? Poya, lok ku ko na papa ku ni nuas ku ko. Ko inyo na. Dom reham gak tuan gak nu ko liak, woi. Awi, o, na ko gi. Hoi. Lok ku ko pao da. Na ko ciat ku ko.